हमन चंदा बरार बर आए हन गा, चंदा बरार दे। का? चंदा फरार होगे? चंदा फरार होगे त मैं का करंव बेटा? मैं तो नइ करे हंव चंदा ल फरार। का होगे वो डोकरी? काबर अतेक चिल्लावत हस? एक ठन रील घलो नइ बनान देवस। कइसे वो दाई? ए कोन ए वो? इही चंदा हे गा। ए ले, ले जावा, वइसे भी ए टूरी कुछु काम के नइ हे। ए ह ना गोबर माटी करय, ना खंती कोड़य, ए ह तो एक रुपया म नइ बिके गा, ले जावा इही ला। जा वो, मोर धोती हे ना, उही म 500-500 नोट के गड्डी ला गठिया के रखे हंव। वहा दे बे, डोकरा तो 500-500 गड्डी ल निकालत हे रे, लगथे 10-20 हजार दिही लगत हे। अरे दे दे भाई, मजा आ जही रे। मैं तो साले डीजे एसवाईके वाला डीजे लगवाहूं, फुल बेस के साथ बूम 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 करही ना। ए डोकरा मन के घर के छानही के पूरा खपरा हाल जही भइया। तें ह रे साले, कइसे चार हाथ के गणेश बइठाबो कहिथस? इहां एक हाथ के गणेश ले म फटत हे, वहां चार हाथ के गणेश बइठाबो कहत हे। हत रे साले कड़ही, तोर दिमाग उमाग नइ हे का रे? तें ह पहिली ये बता, गणेश भगवान के के ठन हाथ रहिथे? चार ठन तो रहिथे बे। त उही ला तो कहे हंव बे, चार हाथ के गणेश बइठाबो कहिके। चंदा रे, रे मोर चंदा, बन जा मोरे दिल के रानी, हाँ, बन जा मोरे दिल के रानी। रानी तोला प्यार दिहां, दिल म बसा लिहां, आँखी म छुपा लिहां, आ जा नी। चंदा रे, रे मोर चंदा, बन जा मोरे दिल के रानी, हाँ, बन जा मोरे दिल के रानी। का बात हे भिंदोल भाई, बने तैयारी करे हस रे। त बे, अब गणेश चंदा मांगना हे, त चंदा वाला गाना तो सीखे ल पड़ही ना। त भिंदोल भाई, ए साल घर पीछू कतेक कतेक चंदा मांगबो रे? वाह रे, तोर अइसी तइसी साले, पउर साल के का का गड़बड़ करे हस, सुरता नइ हे का तोला? सुरता नइ हे भिंदोल भाई, मैं भुला गे हंव रे। तोर अइसी तइसी साले डामर, इहां कहे रेहेस ना, 501-501 रुपया मांगबो घर पीछू कहिके, कोनो दिस साले? अब गांव वाला मन ह नइ दिस त मैं का करंव भिंदोल भाई? मैं तो सोचे रहेंव मस्त डीजे उजे लगवाबो ठंडा करे के दिन। अउ साले ला नंगत ले नाचबो दारू पी के। वाह रे साले, डीजे म ठंडा करइया, डीजे त नइ लगिस बेटा, डफरा बाजा म ठंडा करे रहेन, भुला गेस का? ले चल तो भिंदोल भाई, ए साल के अध्यक्ष चल तिही बन जा। ए साल तो मोर निपोर नइ बने कुछु कहीं। भिंदोल भइया, भिंदोल भइया, ए साल मैं अध्यक्ष बन जांव का? कइसे भिंदोल भाई, बिहने ले काट पउवा मार डरेस का रे? आँखी एकदम ललियाए बरोबर दिखत हे। तुंहर अइसी तइसी साले हो, ए कोई आय बेरा हरे बे, कतका बेर के बलाए रहेंव तुमन ला। अरे का बतांव भिंदोल भाई, मोर भैंसी ह तरिया म सटक गे रहिस रे, उही ल निकालत ले देरी होगे साले ला। अबे सारा हो, ए दे गणेश चतुर्थी आगे, त गणेश भगवान बइठाना हे कि नइ बइठाना हे? कुछु सोचे हव? अरे हव भिंदोल भाई, सही कहेच रे। ए दे गणेश बइठाए बर दू दिन बचे हे। अउ हमन तो साले कुछु तैयारी नइ करे हन। अबे हव यार, एला तो मैं सोचबे नइ करे हंव। तें ह काला सोच डरबे रे सारा, तोर दिमाग म तोर भैंसी के गोबर भरा हे। अबे ये सब ला छोड़ा, का करना हे तेला बतावा। अबे सारा चनक फोकला हो, गणेश के चंदा मांगहू तबे गणेश ला बइठाहू रे। हव हव, डामर सही कहत हे। त सारा हो, अब तुंहर डौकी ल अगोरत हव रे? चला ना जल्दी। हाँ हाँ, चलो चलो, केंवटा पारा डहर ले शुरू करबो। अरे कोनो हवव का वो? कइसे वो आंटी, घर म घुसरे हस, निकल ना निपोरी। अई, का होगे गा? काबर मरे जियल चिल्लावत हव? अ वो दाई, चंदा मांगे बर आए हन, चंदा ल दे। अई, चंदा ल मांगे बर आए हव रे? रुक रुक, मैं बलावत हंव। अबे भिंदोल, हमन तो गणेश चंदा मांगे बर आए हन, फेर ए दाई ह कोन ला बलावत हे बे? ए बेटी चंदा, आ तो वो। ये डोकरी काबर चिल्लावत हे? आवत हंव वो, आवत हंव। का करंव संगवारी हो, यहू निपोर के डोकरी हे, हाँ, ठीक से इंस्टाग्राम के रील बनान नइ दे। अरे आ ना वो निपोरी, अरे आ तो ना वो। का होगे वो डोकरी, काबर अतेक चिल्लावत हस? एक ठन रील घलो नइ बनान देवस। कइसे वो दाई, ए कोन ए वो? इही चंदा हे गा। ए ले, ले जावा, वइसे भी ए टूरी कुछु काम के नइ हे। ए ह ना गोबर माटी करय, ना खंती कोड़य, ए ह तो एक रुपया म नइ बिके गा, ले जावा इही ला। अबबा, ये कइसे बात करथस वो दाई? हमन वहाँ गणेश चंदा मांगे बर आए हन, गणेश चंदा, अउ तें ह वहाँ ये टूरी ल देवत हस। अई हाय, गणेश चंदा मांगे बर आए हव रे? हव। त अइसने नइ कहितेव रे रोगहा हो, गणेश चंदा बर आए हन कहिके, तुमन तो वहाँ चंदा ल दे केहेव त चंदा बेटी ल बलाए हंव। चलो भागा रे भड़वा हो। बड़ा आए चंदा मांगे बर। अबबा, सॉरी वो दाई, सॉरी वो। ले, गणेश चंदा ल दे वो। अई, त कतेक रुपया देवंव बेटा? 501 रुपया दे देतेस वो दाई। ओतने ओतने घर पीछू पड़त हे। वाह रे भड़वा, तोर ददा कमा के धरे हे ना रे हमर घर म, तेकरे पाय के 501 रुपया मांगत हस। माँ कसम ठगला भाई, मोर दिमाग खराब होगे रे। अब मोर निपोर नइ मांगय एकर घर चंदा। ले वो दाई, तोर मन जतका कन देना चाहत हस, ओतका कन दे दे। अई, निच्चट गरीब हस समझे हव का रे तुमन ह? एला धर, पूरा 21 रुपया हे, 21 रुपया। माँ कसम रे, ए डोकरी नइ होतिस ना, तब एकर मजा ल बता देतेंव। अउ बने ठंडा के दिन। अरे कोन चोट्टा हे साले, मोर देसी कुकरा ल चोरा के लेगहूं कहिथे? बता तो साले, गोड़े हाथ ल टोर के रखहूं। अबबा, कोनो नोहे कका, कोनो नोहे गा, गणेश चंदा मांगे बर आए रहेन तुंहर घर। अच्छा गणेश चंदा, त के के पइसा चंदा काटत हव रे? अरे जादा नइ हे कका, तोर मन इच्छा, 1000-2000 जतना मन हे ततका दे दे। वाह रे तुंहर अइसी तइसी साले हो, एती मोर पैंट ले बर पइसा नइ हे, दिखत नइ हे बे साले, लुंगी ल पहिन के घूमत हंव, अउ तुमन ला 1000-2000 कहां ले दंव बे? ले त कका, 1000-2000 नइ दे सकस ना, त कम से कम 500 ला दे दे, ओतका म काम चला लेबो। वाह रे सारा हो, लोकन के छोछन गोठियावत हव, 50 रुपया ल धरा, नहीं तुंहर मुंह ल टारा। तहूं का कका, 50 रुपया दूहूं कहिथस निपोर, अतका म तो गणेश भगवान के मुसवा घलो नइ आय। लेवा त भतीज हो, मैं 100 रुपया देवत हंव, बने चार हाथ के गणेश ल बइठाहा। अरे तें टेंशन झन ले ना कका, हमन चार हाथ के गणेश बइठाबो, चार हाथ के, तें 100 रुपया ल दे। ये ले ले। ले त कका, काकी तीजा पोरा मना के आही, त खुरहोरी खाए ल भेज देबे पंडाल तीर। अरे भेजहूं, काबर नइ भेजहूं रे भतीज, 100 रुपया दे हंव, 100 रुपया। कइसे बे ठगला, तें कका ल का कहत रहेस बे? मैं का केहेंव बे, मैं ह त कहीं नइ केहेंव। तें ह रे साले, कइसे चार हाथ के गणेश बइठाबो कहिथस? इहां एक हाथ के गणेश ले म फटत हे, वहां चार हाथ के गणेश बइठाबो कहत हे। हत रे साले कड़ही, तोर दिमाग उमाग नइ हे का रे? तें ह पहिली ये बता, गणेश भगवान के के ठन हाथ रहिथे? चार ठन तो रहिथे बे। त उही ला तो केहे हंव बे, चार हाथ के गणेश बइठाबो कहिके। अरे लेवा ना रे सारा हो, जल्दी करा, इही ती टाइम पास कर डरिहौ त दूसरा घर कब जाबो बे? हव हव, फॉलो मी। डोकरी, ए डोकरी, कहां हस वो? अई, का होगे गा डोकरा? काबर बोकरा सही मेरे मेरे नरियावत हस? तोर अइसी तइसी डोकरी, तोर अतेक हिम्मत, मोला बोकरा केहेस? त नइ कहूं डोकरा, ए दे सावन सिरागे, अउ तोला मैं ह 1 किलो मछली लाबर केहे रहेंव ना, कहां हे मछली? अब आई सॉरी डोकरी, सॉरी वो, मछली तो मैं भुला गेंव। सुन गा डोकरा, तें जा जल्दी बजार, मोर बर 1 किलो मछली लेके आबे। पूरा सावन भर तो कुछ खाए नइ हन, अब ए दे गणेश चतुर्थी आ जही। अरे नाराज झन हो डोकरी, नाराज झन हो। तोर बर मैं 1 किलो मछली का, 2 किलो मछली लेके आहूं। आई हाय, सही में जी, मछली ले जाहा ना, त आतेक बेरा दू ठन अंडा घलो ला लिहा। वो हमर लइका ना मछली नइ खाय जी, कांटा ह गड़ जाथे किथे। अब वो डोकरी, त ओला चप्पल पहिना के नइ खवातेस वो। ओला कत्ते घांव केहे हंव, चप्पल पहिन के खाय कर रे मछली ला कहिके, तभो नइ माने निपोर के हा। अरे कोनो घर म हवा का गा? वाह रे सारा हो, का होगे रे? कइसे बरदी के बरदी घुसरत हव हमर घर में? अरे कहीं नहीं गा, चंदा बर आए रहेन, चंदा बर। तोर अइसी तइसी साले ठगला, मोर बेटी ल कहां लेगहू बे? अरे बबा, तें गलत समझत हस गा, हमन गणेश चंदा बर आए हन, गणेश चंदा बर। अच्छा अच्छा, त अइसने बोले करा ना बे, गणेश चंदा बर आए हन कहिके। मैं ह तो वहां मोर बेटी के बात करत हे कहत रहेंव, मोर लइका के। देखत हस बे पंचू, ये निपोर के डोकरा ला? बतात तो अइसे हे, जना मना एकर बेटी हे वहां ऐश्वर्या राय हरे। एकर बेटी ल लेके काय करबो, पदरी गतर के ला? पूरा स्कूल के आगू म ढाय ढाय पाद देथे, अउ नाक घलो बहात रहिथे। कहीं केहेस का बेटा, कहीं बोलेस का रे? अरे कहीं नइ केहेन गा बबा, कहीं नइ केहेन। तें जल्दी चंदा ल दे, पूरा गांव भर घूमना हे अभी। ए साल कतका कतका बांधे हव रे चंदा? दे देन बबा, तोर घर म जतका होही ततका ल दे देन गा। वइसे तो हमन 10-20 हजार दिही कहिके सोच के आए रहेन। अब तोर मन रे भाई, जतका देना हे ततका दे दे। वाह रे सारा हो। डोकरी, ए डोकरी, जा तो वो। जा वो, मोर धोती हे ना, उही म 500-500 नोट के गड्डी ला गठिया के रखे हंव। वा दे बे, डोकरा तो 500-500 गड्डी ल निकालत रे। लगथे 10-20 हजार दिही लगत हे। अरे दे दे भाई, मजा आ जही रे। मैं ह तो साले डीजे एसवाईके वाला डीजे लगवाहूं, फुल बेस के साथ बूम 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 करही ना। ये डोकरा मन के घर के छानही के पूरा खपरा हाल जही भइया। वो गड्डी ला फरिया के देखबे, ओकर बीच में ना 200-200 के पांच ठन अउ नोट होही। अबे 200-200 के पांच ठन अउ हे कहाथे, मतलब 1000 अउ होगे। अउ वो 200 नोट के भीतरी में ना 100-100 रुपया के पांच ठन अउ नोट मिलही। अरे दादा रे, ये डोकरा तो पइसा ल गोंज गोंज के रखे हे भइया। अबे हव बे ठगला, अतका कन चंदा मिलही ना, त 4 हाथ के गणेश बइठाबो बे, 4 हाथ के। अब वो 100-100 के नोट हे ना, तेकर भीतरी में 50-50 के दू ठन नोट अउ हे। लगथे भाई ये डोकरा हे ना, अपन जिंदगी के सब्बो जमा पूंजी ला अपन धोती म गठिया के रखे हे। अउ वो 50 के नोट के भीतरी में एक ठन 20 के नोट हे, जेन म नानचन टेप चिटके हे। उही 20 के नोट ला लाके दे दे टुरा मन ला। हव जी, मैं लानत हंव। तोर अइसी तइसी सारा डोकरा, अतेक अतेक पइसा ल धोती म गठिया के रखे हस, अउ 20 रुपया दे दे कहिथस। हव गा डोकरा, 20 रुपया म का आही गा निपोर, 20 रुपया म तो गणेश भगवान के मुसवा घलो नइ आय। अबे, अइसे कइसे नइ आही रे? हमर घर के मुसवा ल पकड़ के दे दंव का? तोर अइसी तइसी डोकरा, ओतेक कन पइसा ल तेंहा धोती म गठिया के रखे हस, अउ हमन ला 20 रुपया देथस गा, तोला कहीं सरम लगथे? वाह बेटा, धोती म गठिया के रखे हंव त का तुमन ला दे बर रखे हंव बे? नानबुटी गणेश बइठाना, अउ 10 हजार, 20 हजार दिही कहिके डींग मारत हव। ये डोकरा के अइसी के तइसी, एकर अच्छा ना, एकर बेटी ल उठा के ले देतेन साले ला। पूरा दिमाग खराब कर दिस निपोर के हा। अई, कहीं केहे का रे डामर बेटा? मैं तोला का कहूं गा डोकरा, दे जल्दी 20 रुपया ला। नहीं तो नहीं चली। दे वो दाई दे, कइसना हा तोर नोटेच चलही धनी चलही तेल ला। चला रे भाई, सोचे रहेन बने 10-20 हजार दिही, 20 रुपया धरा दिस निपोर के हा। अउ बेटा हो, घर कती परसाद उरसाद देत रहिहू रे, भुलाहू झन। हव हव, बिल्कुल पहुंचाबो गा बबा, तें टेंशन झन ले। एखर सन कंजूसहा ला ना, मुसवा के लेड़ी ल खवातेंव। ये डोकरा आगू में बइठे हे रे। मैं नहीं मांगंव एखर करा चंदा वंदा। जावा तुही मन मांगा। वाह रे साले भिंदोल, एक ठन चंदा नहीं मांग सकस त का अध्यक्ष बनबे बे? हट, मैं बबा करा कइसे 501 रुपया निकालत हंव। पांव परत हंव गा बबा तोर। काखर लइका हरस रे तें हा? बित्ता भर के लइका नहीं हस साले, अउ सियान आदमी के नाव धरूं कहिथस बे? बड़ा नाव धरूं बबा तोर कहाथे। अरे पांव परत हंव केहेंव गा बबा तोला। वाह रे टूरा, मोला सिखाबे बे? मैं सब ल सीख के बइठे हंव, मोला मत सिखा। काय करे बर आय हस तेला बता। मोर से गलती होगे भिंदोल भाई, मैं नहीं जानत रहेंव रे बबा भैरा हे कहिके, मैं नहीं मांग सकंव भाई, मोला माफ करा। अबे डामर, तें रोवत काबर हस रे? तें देख मैं कइसे बबा ला भी लाइन में लावत हंव। अरे बबा, हमन गणेश चंदा मांगे बर आए हन गा, गणेश चंदा। का? तुमन गंगा जाए बर आए हव? ओ मर गे रे गुड्डू, जेन म तुमन गंगा जाबो कहिथव। ये निपोर के डोकरा तो आन के तान सुनत हे। हमन बने शुभ काम बर घर ले निकले हन, अउ ये डोकरा निपोर के हा बिहनिया बिहने ले शुभ अशुभ गोठियावत हे। चंदा दे कहिथन त गंगा जाथे कहाथे निपोर के हा। हमन चंदा मांगे बर आए हवन गा बबा। अरे हव रे बेटा, समझ गेंव रे, समझ गेंव। फेर उही उही गोठ ला घेरी बेरी काबर गोठियावत हस? मैं जान डरेंव रे, तुमन ला गंगा जाना हे। फेर तुमन मोर करा काबर आए हव, तेन ला बतावा। तुही ला तो लेगे बर आए हन गा डोकरा। तोर दिन आ गे, तुही ल बोरबो गंगा में लेग के। कम से कम ये धरती के एक ठन बोझ तो कम होही। अबे उसने नहीं कहाय रे, हमर गांव के बुजुर्ग आदमी हे। अरे ठकला, तें नइ जानस रे डोकरा ला। अपन जमाना के बड़ कोचर्रा डोकरा हे, बड़ कोचर्रा डोकरा। एखर मुंह ले कभू सीधा बात नहीं निकले। मोला तो लगथे सब ला सुनत होही। फेर चंदा ल नहीं दे लागही कहिके सब ला नाटक करत निपोर के डोकरा। अबे इसने बात नो हरे रे, तुम चुपचाप रहा तो। अब मोला बतियावन देवा। अबे ठकला, बने सोच समझ के गोठियाबे रे, ये निपोर के डोकरा हा भैरा हे। अउ कुछ अइसे मत बोल डरबे, जेला सुन के बबा गलत समझ जही। अउ ओकर हाथ में डंडा हे ना, ते काट डंडा पड़ मत जावे तोला। हमन चंदा बरार बर आए हन गा, चंदा बरार दे। का? चंदा फरार होगे? चंदा फरार होगे त मैं का करंव बेटा? मैं ह तो नहीं करे हंव चंदा ल फरार। एकरे बर तुमन एक घंटा ले मोर दिमाग चाटत हव बे। मैं नहीं भगाय हंव तुम्हर चंदा वंदा ला। भगाए तिल्ले। अरे भैरा निपोर के, हमन गणेश बइठाय बर चंदा मांगत हन। पइसा, पइसा, चंदा, गणेश के चंदा। अच्छा, त तुमन गणेश चंदा मांगत हव का रे? हाँ। त अइसने नहीं कहितेव निपोर, गणेश चंदा बर आए हन कहिके। तुमन तो निपोर चंदा भाग गे, गंगा जाबो कहिथव। अरे चंदेच मांगत रहेन गा डोकरा, फेर तें हा कम सुनथस ना, तेकरे पाय के भोरहा होगे। अइसे का बेटा, महूं हरे तुंहर एतका बड़ रहेंव ना, त हमू मन ह मस्त धूमधाम से गणेश बइठान। महूं हर तुंहरे जइसे गणेश भगवान के भक्त हरंव। ए ले बेटा, ए ले रे, हमर गणेश भगवान के चंदा बर मैं ह 501 रुपया देत हंव। ले त बबा, आबे गा सेवा करे बर। हाव बेटा, हाव रे, आहूं, सेव खाए बर जरूर आहूं।